سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. Iri hangankaw suubanantey kaŋ yaŋ go ga iri gomdo. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Irkoy hino da a wane gaabo ra, iri ye ga ka ga care kubay iri wane sijir suubananta ra, kaŋ se i ga ne Zagu banda ga jine fonnay. Hunkuna day a ga margandi ra yaw beeri fo kaŋ iri kulu no ga a bay. I ga ne a se Doktor Ali Yakub. Doktor Ali Yakub day, a manti kala Université Al Islamique a wane porofeseerey ra afo no. Yaadin mo no, université ra kwata kaŋ ga hawgay nda caw beerey, sanga magister koy doctorat, kwata din, nga no a ga hawgay nd'a. Yaadin mo no koyne, iri yaw wo boro no kaŋ a na nga boŋ no cawandiyaŋ se nda wallafiyaŋ se. A jiirey ba gumo kaŋ a go ga cawandi Université Islamique ra nda université fooyaŋ ra. Yaadin mo no a gonda nga wane majalisey kaŋ ra a ga nga wane taalibey a g'i cawandi. Yaadin mo no koyne, a na tira boobo a n'i wallafi. Tirey i ga ba gumo, iri si hin ga ne iri m'i kulu ci sohõ, zama lookaco a ga kankam. Yaadin mo no koyne, alfaga a kula nda da'awa, zama da'awa manti kala boro kulu nda fonda kaŋ a sambu no. Wo se no iri ga ba borey ma iri hi ngey wane lookacey nda ngey wane hangey, kaŋ ga naŋ i ma maa gomno da baribata kaŋ iri yawo a ga te i se. Alfaga, iri ga ne ni se kubayni, ma fonda kaayaŋ ni wane sijira ra kaŋ ti Zagu banda ga jine fonnay. Ahlan wa sahlan. Insha Allah. Hããyaŋo kaŋ iri ga sintin nda alfaga se, nga no ka ti, alfaga manti kala boro no kaŋ a go a wane kookarey kaŋ a te ra. A go ga Kuraana, iri wane Kuraana jeera, a go ga a fassara. A go ga a bare ga ka Laarab ciina ga, ka ye Zarma ciina ga. Wo-din ra, lookaci wane kaŋ ra no iri go, a to hizibi 10, kaŋ a n'i bare ka ye Zarma ciina ga. Wo-ne mo manti kala kookari beeri no, zama Kuraana, Irkoy Subhaanahu wa Taala, a na zumandi Annabi boŋ. Annabi ma du ka maana bangandi nga wane al'umma se, kaŋ ga naŋ borey i ma faham da hari kaŋ go a ra, i ma goy nd'a, i ma du ga hallasi. Yaadin ga alfaga, hunkuna alfagey, ngey no go Annabi nango ra. Kookari wo-din a ra no alfaga go ga tonton kookarey kaŋ iri jin ga ci ga, da afooyaŋ kaŋ iri mana ci. Wo se no iri ga alfaga hã, Kuraana kaŋ war go ga bare Laarab ciina ga, ka ye Zarma ciina ga, mate no miso a sintin da, ifo ga ti sababey kaŋ naŋ war fongu goy beeri wane wo ga? Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Alfa Habibu, jina day ay ga ni fondo bay kaŋ ne gurɲe nango, iri ma ka ka faakaaray ka care fahamandi ka Zagu banda. Da goy kaŋ iri te Kuraana miso ra ka bere ka te Zarma senni. Ala kulli hal, hayo mate kaŋ a sintin da nga ti meehaw ra za 2003, kaŋ ti annasaara jiiri 2003. Nga ne ay ga tafsir jingaray fo ra kaŋ se i ga ne Daarul Khayriya, kaŋ go Yantala. Ay Kuraana tafsir da Zarma senni. Zama ay bumbo manti ay senni no, senni day no kaŋ ay caw da ay waana. Ay ga a fassara da Zarma senni, kal, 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 a bisa jiiri 10, hala a ma ka sohõ bumbo a mana kay. To, jiiri fo no, Irkoy di nga boona ra, Nizeeriya boro fo kaŋ i samba nango, koporo Nizeer-Nizeeriya, kaŋ se i ga ne Alhaji Kabiru, Hawsance no. Nga nda taalibi fo go ga faakaaray Zarma senni mise ra. To, boro no kaŋ ga ba addiina, a ga ba bayray. A ne taalibo se kaŋ se i ga ne Andalusi, kaŋ ga goy Bonferey sohõ. A ne a se, iri na hari fo laasaabu. Zarma senni Ɲamay ra, wala Nizeer ra, senni beeri no. Zama nangu fooyaŋ nga no, danga a kwaara baayaŋ no nga no i ga sele. Nangu fooyaŋ da boro si waana bumbo, ni si du, ni muraadey si feeri. Nga laasaabu ka di Hawsa senni, Fulan senni, Bambara senni, senni kulu, i na Kuraana fassara day, i n'i hantum, i n'i kar, i go no kulu kala day Zarma senni. Alfaga no si no, wala hina no si no? Andalusi ne a se alfaga go no, amma hina si no. A ne a se to, ay wo ay gonda hina kaŋ ga sambu, i ma fassara juzu amma, da juzu tabaaraka, fassara ka, da bora kaŋ ga hantum, da bora goyo kulu day nga ga sarzo sambu i m'a te. Andalusi din ay taalibi no, a ka ay do a ci ay se, zama a ga ay tafsiiro bay, kaŋ ay ga te meehaw ra. A ga di Zarma senno kaŋ ay ga te mo, da ay ga tafsiiro te. A ne ay se to, doktor, mate no ni ga hin ka woone sambu? Ay ne a se, wallahi, Abdurrahman yaŋ go no, Ɲamay, ay na Ɲamay alfaga fooyaŋ ci a se, i ne ay se, hã, ay ne day no i ga ba, ay bumbo ma te ni se. Ay ne a se to a bumbo. Jina, din na, ay wo, ay ga selen no. Senno a ga ba hantum. Hantumo kaŋ i ga te din mo, ay wo si waana, Zarma senni hantumo din, ay mana to no kaŋ ay ga hin ka goro ka hantum ka Kuraana fassara ka soobay ka hantum. Amma senno, ay ga hin ka ci. Koociya mo ne ay se to, senni kulu kaŋ ay ci, nga ga hayo, nga ga sambu kase, nga ga bere, nga ga te kaset ra. Sohõ a cindi hantumo. Hantumo ra, Université Abdou Moumouni, i gonda iri senni cewyaŋ no, Zarma senni, Hawsa senni, Fulan senni, da hantumo kulu. I gonda boroyaŋ kaŋ ga waana gumo, kaŋ cawkoyaŋ no, taalibiyaŋ no. Koociya ne ay se afo go Abdou Moumouni kaŋ wo hinne cewo no a te. Wo-din goy no a ga te, senney no a ga hantum, iri senney no a ga hantum nda hayo faranse ni wane hayo harfey. Harfey. I koy di bora din, yaadin ga iri te boro hinza. To, koociya ga kay do alaasar, iri na care no, iri si bay, semaine ra ce fo wala ce hinka. A ga kay do alaasar, iri ma sambu tafsir, iri ma suura fo, hinka, hinza. Danga yaŋ kaŋ si bisa minti 30, iri ma tafsir, a ma sambu nga ordinateur ra. Waati a ma konda bora kaŋ ga hantum do, nga nda a ma goro, i ma hantum. Nangu kaŋ i mana faham, nangu kaŋ hari fo mana boori, i ma ci ay se. Da i ben, i ma ay ce. Ay gonda cale fo mo kaŋ se i ga ne Zakariya Talha, kaŋ a go Ɲamay alfagey ra. Waati fooyaŋ, hala ay ga ka ka tafsiiro te bumbo, ay ga a ce, iri ma care fahamandi, wo kaŋ Laarabu senno, Zarma senno, ya-cine da i na bere mate no. Zama Zarma senno ni bay, ihinka no fil asl, Soŋay senno da Zarma senno. To, waati fooyaŋ hayey maayey, i ga feyanka-feyanka. To, Zakariya din, Soŋay boro no. A m'ay fahamandi, ya-cine no ngey ga ne, ya-cine no ngey ga ne. Ya-cine no iri soobay ka te. Hatta kulu day din kaŋ ay man a senni, Zarma senni ga a ga sendi ay se amaana. Kulu ay ma ce, a ma kay do, iri ma caw care bande. Koociya mo, waati kaŋ a ka kulu, a ma haya sambu, kala iri na juzu Tabaaraka ben. Iri na juzu Tabaaraka ben, bora kaŋ ga hantum, a na hantum ka ben, a kanda, ay na guna, ay na hanse nangu kaŋ a ga hanse. Waatin bora kaŋ ne nga ga tiŋa sambu, a ne iri se a ben, iri ne a ben. A ne wo kaŋ nga di waati fooyaŋ tafsiirey kaŋ i ga te din, juzu Tabaaraka yaŋ, i ga jingar yaŋ daŋ, i ga alwala yaŋ daŋ. Wo-din mo da iri na daŋ, a ga boori. To, wo-din ra no, zama ay ga cawandi majalisa da Zarma senni, iri na alwala yaŋ da jingar yaŋ da hari kaŋ ga himandu, iri na daŋ tira ga, iri n'i tonton tira ga. Aro na charge sambu, kaŋ i na tira kar ka ben. A ne, iri ma ceeci nangu kaŋ i ga tira kar. Iri ne a se wallahi Kano gonda. Kano da iri du boro fo kaŋ se i ga ne Saani, kaŋ Zarma no, kaŋ go Kano da goray, amma tira no a ga kar. Aro na bana marje kaŋ a ga himandi nd'a, a na tira kar. Sintina kaŋ a kande tira, kaŋ iri na guna, iri ka ka gar hattayaŋ ga a ra. Wo-din se hino iri na gaayi. Iri na fay borey se, Jaabir se, Irkoy ma suuji a, ma yaafa, Alfa Jaabiri. Amin. Iri na afo no Alfa Haalidu se, ay tamma a go no Bason, Haalidu Zibbo. Iri na afo no Abdurrahman Hussein se. I boro hinza wo-ne, iri ne afo kulu a ma nga lakkal kanandi kaŋ manti nda cahãyaŋ, i ma caw ka boori, nangu kaŋ i di tafsiiro wala fassarayaŋo mana hebu. Zarma senno wala siire nga ra, i ma hanse. A te lookaci, a bisa handu fo wala handu hinka tirey go i do. Kala a ben. Boro kulu na nga wana hantum. Wo kaŋ i hantum day ti Zarma senni da Soŋay senno feyanka kaŋ go i ga. Alfa Halil ma ne ya-cine no, Abdurrahman Hussein Zarma no, goy so a ma ne ya-cine. Wo kaŋ noodin no a te. Kokoray kaŋ i te kulu. Kokoray kaŋ i te, waati din aro ne sohõ iri ma si tira hayo ya-cine no. Da a ye konda Nizeeriya, i na kar hala a boori. A ne iri ma si a fey, iri ma si a neera ya-cine no hala i ma borey ce. Alfaga hinza wo-ne, da Ɲamay alfagey, da boro kaŋ iri ga bay kaŋ go addiina Misira, da Alkur'aana fassara no kulu i m'i ce. Iri ma margu nango kaŋ se i ga ne Amir Sultan, ne Tallaaji fonda boŋ, Saudiya borey jingara din do. Iri na zaari suuban, iri na carte fey borey se, jama ka kal, kal saalo to. Iri selaŋ mate kaŋ iri na tafsiiro sintin nd'a, da mate kaŋ iri na te. Alfaga hinza kaŋ na tafsiiro caw, i na guna, ngey mo selaŋ wo kaŋ ngey di a ga. I ne day hattayaŋ si a ra tafsiiro da haray, kala day Zarma senno ga, senniizo da haray. To, wo-din banda, waati no tira i nd'a hebo ra, afooyaŋ iri na fay borey se, afooyaŋ iri na neera borey se. To, Alfaga, mate kaŋ ni na bari bata te iri se, mate kaŋ miso a sintin nd'a, kala a ka ga to nango. Ni sanno sintina ra, ni bangandi kaŋ danga Zarma ciina day no kaŋ ni waana. Amma ni bumbo manti Zarma no, mate kaŋ bora kulu ga bay, amma Zarma, wanda ay ga ne Zarma ciina, hunkuna wo kaŋ ay go ga salaŋ ga day no ni go ga salaŋ. Bala a ga hin ga te iri ra borey go no kaŋ ni ga waani bumbo, ni ga hay fooyaŋ bay kaŋ i si bay. To, ifo no ga ti sanday kaŋ ni du ciina, Laarab ciina bare ga ka Zarma ciina ga yaŋo? Mate kaŋ iri ga bay, Laarab ciina manti Zarma ciina hinne. Ba i ma bare ga koy Faranse yaŋ nda Angale yaŋ, a gonda sanday. Waani-waani bine, i ma bare ga koy Zarma ciine yaŋ, Hawsa ciine yaŋ, sanney din kaŋ yaŋ koyey mana kulanday gumo, mate kaŋ ciine fay din koyey kulanday. Sanday yaŋ go no kaŋ gaaru ni se, sanday din da i gaaru ni se, mate no ni te ka bisa i ga? To, mate kaŋ ay ne ni se day, da sanday gaaru ay se, kulu ay cala din no ay ga ce, kaŋ se i ga ne Zakariya. To, Zakariya Talha, nga no ay ga ce. Ay ma ne a se, Laarabu senni ra wo, ya-cine no. To, Zarma senno ra, mate no? Iri ga care hã no, zama nga bumbo ga tafsiri da Zarma senni, kaŋ Soŋay boro no, a ga tafsiri da, nga no ay ga goy da baani. Wo-din banda, Zarma senni, Hawsa senni, iri senney kulu, da i ne i g'i bare kaŋ hun Laarabu senni ga, kulu senday go no. Zama da iri ne iri ga fassara harfiya, qaala, a ne, kaza, kaza, kulu senday ga furo. To, wo-din se day baayaŋ waati fooyaŋ, aaya fooyaŋ go no, kala day da i n'i fassara da maana. Amma ni si hin ka du sanniizo bumbo tarjama waati fooyaŋ ka fassara. Day a si ka, mate kaŋ borey ga ba da. Wo-din se i ga ne tarjamat ma'ani al-Qur'an, badalan min tafsir al-Qur'an. Ya-din no iri te. To, a boori, kookaro wo, mate kaŋ ni na sintin nd'a, zama bakcara, ni gonda bakcaro beeri wane wo ra. Mate kaŋ ni na kookaro sintin nd'a, wo-din banda sata kaŋ se i ga ne Acigaabeero, ngey mo a go i wane nufey ra, da i wane hari kaŋ i daŋ ngey jine ra, ngey ma tirey din, sanga day Laxdari yaŋ, Qur'aana yaŋ, da hari kaŋ ga hima nda ya-din, i m'i bare Laarab ciina ga, ga kande Zarma ciina ga. I ka ga kubay nda kookaro kaŋ ni te, i ceeci ni ga, i na ni daŋ kunda din kaŋ go ga haggoy da tirey teeyaŋo, tirey bare ga koy Zarma ciina ga. Sohõ kunda din mo kaŋ ni ka ga kubay ga sinay nd'a, mate no wandey wane goyo a go ga te nd'a? To, kunda din mate kaŋ ni ne day no, kayna wane tira wo fassara ka to Tabaaraka i kay. Tira to nango ka ban. Kokor banda bora kaŋ n'iri gaakasinay din, Alhaji Kabiir din, zama fonctionnaire no, i na ganandi. Amma a ne goyo ma si kay, ay ye ka soobay ka goyo da yaadin hinne koy ciya kala iri to Suuratu Zaariyaat ne ga tamba. Waatin, iri kulu question, zama ba kaŋ iri na te, karyaŋo ka mongu. Iri na te, iri na hantum, amma i ma kar ka te tira mongu iri se. Ay go ga goro nda yaadin. Goyo kay noodin. Kala han fo boro fo kar ay se, alfago kaŋ se i ga ne Ismaila Akibu. Oho, Ismaila Akibu, Dooso wi. Oho, Dooso wi, a n'ay ce. A ne ay se, a ci ay se wo kaŋ n'ay ce, Acigaabeero borey da bora kaŋ se i ga ne Alhaji Pasto. A ne no, a ne a ga ay ce, Alhaji Pasto n'ay ce, a n'ay cabe wo kaŋ ngey go ga te, nga ne ngey di wo kaŋ ay te. Ay ne i se hã, ay wo, senday kulu si no. I ma ci mate kaŋ i ga ngey goyo te nd'a, ay g'a te. I ne boro kulu ma sambu hizib 10. Ay ne i se ay wo déjà ay te hizib ahakku. Ihinka no cindi, yaadin ga borey ma sintin. Ay tamma borey sintin, ni bay goy da ni mana doona ka te, da iri borey mate kaŋ iri doona tafsiri jingarey ra din. To, i baayano wo-din no i soobay ga te. Ay tamma senday kaŋ huru i se nooya. Wo-din banda, Alhaji Pasto n'ay ce, a ne ay se, filaana, ni hizbi hinka din ma kookari k'a toonandi iri se. Zama ay na wo-ne samba a se, Tabaaraka samba a se, ay na Zaariyaato samba a se, ya-din ga a cindi hizbi hinka. Nga mo, ay na te, ay na sambu hayo ra, kaset ra, ay na samba a se. Samba a se. Oho. Hala sohõ ay tamma goyo go nga boŋ ga, amma goyo fi sabilillahi, a si ga dira mate kaŋ a ga hagu nda. Zama goyo dumo a ga ba no i ma bara nda boro kaŋ ga kabi daŋ i se. To, Docteur Ali Yakub, mate kaŋ ni cabe sababo kaŋ naŋ bumbo Kur'aana, ni ma bare Laarab ciine ga ka ye Zarma ciine ga, manti kala Nizeeriya alfaga fo no ka ne a di mate kaŋ dumey kulu i go kookari, i go Kur'aana bare ngey ciina ga, Fulaŋey bare, Hawsancey bare, Yorbancey bare, Bambarey bare. A di mo kaŋ Nizer, da anduɲɲa ra waani-waani Nizer da Mali yaŋ, koy Burkina yaŋ, Zarmey go no, i ga ba mo. Amma Zarma ciina ga kookari wo-din a mana te. Wandey ka kambe daŋ care kambe ra, wande goyo wo sintin. To, wo-ne wo fonda ra, zama goyo kaŋ wande sintin, a hã hala alfagey yaŋ no si no, wala bine hina no si no. Ni taalibo din cabe a se kaŋ, wallahi, alfagey go no, hina day ga si no. Ya-din ga iri ga faham ka bay kaŋ goyo alfagey bi ba gay ma te, da manti gaakasinay ni du, a si te. To, wo-ne fonda ra, ceeyaŋ fo no ni ga te, ay ne hã, wane al'umma kulu se, waani-waani i wane arzakantey, kookari wala kambe daŋyaŋ fo no i ga hima ga te addiina fonda ra, kaŋ ga naŋ Kur'aana beero wo, i ma du ga maana bare Laarab ciine ga ka ye Zarma ciina ga, al'umma ma du ga nafa nd'a? Ceeyaŋ fo no ni ga te i se, da mo hayandiyaŋ fo no ni ga te i se? Ala kulli hal, ceeyaŋo kaŋ ay ga te i se, nga ti, gonda kooniyaŋ go no, hina kooniyaŋ go no, i boobo, i ga ba gumo. Amma bayray gaakasinay, khaasatan tira karyaŋ wala tira wallafyaŋ, wo-din si lakkal ra. Ngey wo gomno, nga ti, ni ma jingaray cina, goy hanno no, ala kulli hal, ni ma dépense wala binde, da ni na zakka ka wala gaakasinay fo ma no talkey se. Amma da ni ne taalibey m'i tina sambu, i ma du ka caw, wala binde tira fo i m'a kar. Wo-ne a ga senda gumo, borey si a bay, i mana doona. Manti i ga konna no, amma i si a bay no. Wo-din se no alfagey wo kaŋ go i boŋ, i m'i cabe kaŋ wo-ne mo a go goy hinza ra, kaŋ Irkoy diya ne, sallallahu alayhi wa sallam, da boro bu, boro ga du a sufura, a go a ra ilmun yuntafa'u bihi, bayray kaŋ i ga nafa nd'a. To, a go bayray kaŋ i ga nafa nd'a, wo-ne tira wallafi. Wo-ne dumo, ni bay, gonda tirayaŋ kaŋ i wallafi kaŋ manti wo-ne. Tira mo, da ni na wallafi, ni ga ba ma kar no, borey ma a caw. A go sendey kaŋ i du ra, kaŋ naŋ bumbo kokoy bando si ga hantum gumo. Tira boro ga a hantum, sohõ karyaŋo, a ma ka ka huru boro se buntu guray ra. Jiiri fo ay na tira fo kar. Ay ne wo kaŋ i neera day, ay wo tira daŋ hino ye ga tira fo kar, wo-din ay bumbo kaŋ ay no. Awa, hari kaŋ ga to 600 mille ya-cine. To, hino ay tira fo kar. To, tira din fulaŋ yaŋ go ne ni ka. To, fulaŋ fooyaŋ kaŋ ay ga bay, gonda ni association. Kaŋ ga jingaray yaŋ day, day yaŋ fansi ga miskiiney gaakasinay da alaatu. Ay na tira kar, ay koy i me gida do, wala a ga koy. Ay ne i se tira no te. Kay wallaahi kala, ay ga ba war ma kare se. Ay wo, nooray, tigir, nan day fansi, nan day, ay tira har ka sara, ya-din ga, iri wo sara. Ay ne i se guna, zambar wo-din ne go. Woy da ne ga ba, ay si ba hari kaŋ bisa wo-din, wo kaŋ cindi sintin, ay ga sara. Hala ay ga du, a ma yadda kaŋ nooro din no. Kala ay ne i se hay wo-din banda day na tira kar, ay ga hantum kaŋ ni no na kar, ni maayo go no din ba, na tira din sambu, ma no na rabu. Waati ya ka kala bere ka te danga de barkar to. Kala dina fo kaŋ ga se waati a yadda na. Kala wo dumi iri hinga ka ki ni ay birni kanan. Wo-din mana Niizeriya boro kanan. Manti ba goy no kaŋ goy da alfaga taray din za an hayo no diplomate. Amma sai ko. Nooro din ga tira kar no wo na jiiri. Tabaaraka wa taala, kaŋ ba si kaŋ na hantum nda bora kaŋ go ga sambu alhakiika ni. To, a kulu day a mana bisa miliyoŋ 2 kaŋ a wiya ra. Kaŋ a wiya ra. Hala hunkuna mo, sufura ga te. Dina te a ma te mo a ma ya. To, wo-din se ni ba, te hina koyne ga borey kaŋ gonda i ma lakkal te wo-din se, manti arzaka boobo fo ni ga daŋ, miliyoŋ 1, 2, waati kaŋ boro ga wi hari fooyaŋ ra, kaŋ boro si du ba a sufura. Kaŋ da i na te, i ga hin ka Qur'aana fassar da zarma senni. Wo-din banda manti karyaŋo ti, haywa, zarma senno cawyaŋo din, i wane harfey din. Nga mo i ga ba i ma boroyaŋ ceeci, kaŋ ga borey fahamandi nd'a. Gumo da kala i ma nooru daŋ a ra, kaŋ ga boroyaŋ kaŋ gonda a boŋ fahamay, i ma tiray te, i ma cawandiyaŋo alhaalo dogonandi borey se. To, yaadin day no mo koyne, Doktor Ali Yakuba, mate kaŋ iri ga bay nd'a hunkuna, ay ga miila kaŋ nafa kaŋ ay ne hã go ga te ni ga, da ni wane bayra, ay si miila hala ba fulaŋey bumbey i go ga du a. Zama tafsiirey kaŋ ni ga te, da khutubey kaŋ ni ga te, i baayaŋo kulu, hay kulu kaŋ ni ka inibersite cawandiyaŋey kaŋ ni ga te da laarab ciina, hari baayaŋ kulu kaŋ ni ga te, zarma ciine no ni g'i te nd'a. Yaadin ga hunkuna, iri mana ba zarmey ra, afo day no iri go ga di iri jine. To, footi kuna hanna kaŋ ni ga te zarmey wane alfagey da i wane taalibey se, zama war ya gonda, wala annasaarey no ga ne expérience, fahamay guuso, tira wallafiyaŋ ra. Zama iri no kaŋ nin te, nin tira boobo yaŋ wallafi. Zama tira wallafiyaŋ mo, a gonda fahamay, a gonda fondey kaŋ i ga gana nd'a, da manti yaadin no boro gana kulu, a ga ni taabandi. To, ceeyaŋ fo no ni ga te, ay ne hã wane bayray koyney se, waani-waani addiina waney, i ma kookari tira wallafiyaŋ wane fonda ra, waani-waani bine Qur'aana bareyaŋo? Zama sohõ goyo kaŋ ra war go bumbo, Alhaji Fasto bumbo, waati kulu a go ga hẽ nda iri wane alfagey i booba, i si ga koy jine, sanda goyo si ga koy jine. I go day ga tun folloŋ ka ga kay, i si ga kargayaŋ daŋ miso ra. Ceeyaŋ fo no ni ga te alfagey din se, taalibey, Qur'aana fassarayaŋo do hala kookaro kaŋ i ga hin ga kande? Wallahi, kookaro kaŋ i go ga te, zama i bayra ga Qur'aana fassara. Amma safo binde kaŋ day haway kaŋ go ka day te ga. Amma fassara kaŋ i ne, senni mo, waati fooyaŋ, lookaci ga to kaŋ borey ga dira ka naŋ, a ga daray. Amma wo kaŋ i hantum, da jiiri 1000 no ni ga a gar. Boro ga a gar. To, yaadin, wo-din se i ma kookari, i ma wo, i fassarey kaŋ i ga te din. Ba i si hin ka hantum, zankey kaŋ ga hangan i se din, i ma sambu, i ma hantum i se. Da laarabu senno no i ga hantum nd'a, da zarma senni harfey no i ga hantum nd'a. Wo kulu kaŋ no day, i ma te borey se, a ma bara borey se. To, wo-din banda ni bay hantum doonay no. Da al'aada yaŋ no kaŋ da borey tun ka gar kulu i ga a te. Ba kaŋ ya cimi no Ɲamay sohõ, iri gonda alfagayaŋ kaŋ yaŋ go ga hantum da laarabu senno, alhamdulillahi, masalan, Ismaila Akubo, Dosowi, Yaadin mo, Alfa Hussein Hassan, a gonda hari kaŋ ga to tira hinza wala itaaci kaŋ a hantum da Laarabu senno. Wane hari no kaŋ ga boori. Jine koyyaŋ no. A gonda tira foy, tamma boro fo bumbo no na kar a se, kaŋ boro beeri no, bumbo a na kar a se. Wo-din mo hari henno no. To, Qur'aana wo sohõ, hari kaŋ ga borey hulanzam, da i du boro no wala association no wala hari kulu kaŋ no, a ma ne i ma kar karyaŋo, i ma fassara karyaŋo, ay ga a sambu. Wo-din banda, da i ne i ga a te da alfaga boobo, mate kaŋ pasto go ga te da, a si te. A si te, ay ci a si te. Zama boro kulu gonda mata kaŋ ni ga faham nd'a. Boro cindo tamma waazu no. Ni ga di cere, hari fooyaŋ ba raddiyaŋ, cere janceyaŋ ga furo a ra. Tafsir no i go ne. Qur'aana fassarayaŋ no, i ma te mate kaŋ Jalaalayni go nd'a. Jalaalayni go nd'a. Da i du boro fo, boro hinka kaŋ ga waana, kaŋ ga a bay, i ga hin ka i wane tina sambu. Handu fo hinka, i ga a fassara. Waati i ma hantum, i ma no. Se, i ma muraaja, i ma say borey se. Bilmunaasaba, Qur'aana wo, boro fo go Gaawo kaŋ na fassara da Soŋay senno kala a ban. Irkoy bay, kala a ban. Oho, Umar al-Mahdi no i ga ne a se. Parce que mujallad taaci no almati kaŋ no. A na fassara, i na kar, bumbo a go no. Amma i tamma kaŋ borey ma si caw, i ba sinda harkey din, da wo-din se no boro boobo si. Boro boobo i mana kula nda. Mate kaŋ Hawsa senno sohõ, a gonda Qur'aana kaŋ i fassara nda Hawsa senni kaŋ ga to ihinza kaŋ ay ga bay. Mahamudu Gumi wana go no, kaŋ yaŋ ga Laarabey laabey no i na kar. Da Nasiru Kabara wana go no, jirbey handi, alfa fo kaŋ se i ga ne Doktor Sani Umar, nga mo no nga wana kar. Nga wana kar. Oh. Ni wo da a ga borey a ga borey biniyaŋ da a ga i ga sine. To, Doktor, tira wo kaŋ ni kar wo, juzo Amma wo kaŋ i bare, Tabaraka, ke Tabaraka ke Zarma ciina ga. Tira din hala sohõ a go habo ra, boro kaŋ ni ceeci bora ga du a, wala a duyaŋ a ga gaabi, si ga a kar koyne? Wallahi, tira si habo ra. Kala day, ni bay tira neerakoy yaŋ, i baayaŋ no i ga ngey darga-darga fooyaŋ te. Wo kaŋ iri kar din, i ma konda Nizeeriya, i ma photocopie. I ma kar, i ma a kar ngey boŋ se. Waati fo i ma iri maayey daŋ, waati fo i si a daŋ. Hari kaŋ na te, zama tira wo da i na kar kambo ga, a gonda nangu kaŋ i ga hantum ka ne tira wo ne, a numéro ne international danga ne cine. Boro kulu kaŋ lamba ga, i ga a di. Sohõ, ay wo, sohõ day, da hina naŋ go no, don iri ga a te taba'a saaniya. Iri ma hanse, iri ma sokon ka bisa masta ka go da, iri ma wo-din daŋ a ga, a sinda. Sohõ sanga day tira wo-ne wo, iri di tira ne, alfaga a na kar, amma tira a ban habo ra. Kaŋ a ban habo ra mo, nooru no ga naŋ tira a ma ye ga bare habo ra koyne. Ya-din ga alman koyney, ay ga miila kaŋ a ga goy, goy fo alfaga no daŋ goy. Zama nga ya wo kaŋ go a hina ra, a na te, a na tira kar, a na bar mo Zarma ciine ga, Zarma ciine ga, boro kulu kaŋ ga hin ga caw Faransa ciine harfa ga i bay, da a du tira, a ga hin ga caw, kaŋ manti nda sanday kulu a ga faham da hay kaŋ go tira ra. Ya-din ga tira wo-ne wo, a karyaŋo, wala i ma ye ga a kar koyne, za kaŋ a ban habo ra, manti ba alman beeri fo no ga a te. Alfaga cabe kaŋ bora kaŋ na kar, miliyo fo wande dandi cine no a daŋ karyaŋo ra. Wo-din a huru habo ra a ban, ya-din ga a ga haawandi, i ma ne juzu hinka, zarma ciine, tira kaŋ alfaga a na nga tangamo te, a na te, i ma ne tira go no, amma tira boro kulu si no kaŋ ga hin ga a kar, kaŋ ga naŋ taalibey ma day ga caw ga nafa nda. Wo-ne wo manti kala gazayaŋ beeri no. Zama ba kaŋ ni taalibo din ne, a ne Nizeeriya bora din se, hina no si no, manti hina no si no. Fahamay no si no, amma hina wo go no. Ay ga miila, ay ne, wane al'umma hunkuna Nizeer ra, da i go ga alman koyey kabu, da i mana te ihinkanti, i ga te ihinzante. Ya-din ga wo kaŋ go borey ga ka ti, iri ma bay kaŋ wo kaŋ boro daŋ Irkoy fonda ra, wo-din no ga ti boro wano. Ya-din mo no koyne, wo da boro du, i ga ba ni ma gomni goyey, ni m'i boobandi, zama jingaray cinayaŋ koonu. Zama jingaray din, bayray no i g'i baahunandi nd'a. Ya-din ga, boro ga koy jingara hinne cina ga fanda, borey kaŋ ga jingara baahunandi wane si cina. Ay mana bay mate kaŋ no jingara din a ga te ga baahunay, a miso a ga burcara. Wo se no iri go ga ceeyaŋ toonandi iri wane al'umma alman koyey ga, i ma kookari, i ma kande ngey kambe gaakasinay. Tira go no, boro kulu, manti doole no boro folloŋ m'a te. Borey ga hin ga kambe daŋ care kambe ra. Ba bora wane zakka ra mo a ga hin ga gaakasinay te, i ma tira wo-ne wo kar. Wo banda, way kaŋ i go ga hantum mo koyne, nooru no i ga daŋ k'i te. Ngey may kazaalika, boro kulu ma si ye banda, borey ma kookari kande ngey wane hina. Alfaga, ifo no ga ti ceeyaŋo? Zama i go ga cabe iri se kaŋ lookaco ga ba ga ban. Ceeyaŋo kaŋ ni ga te al'umma kulu marganta se, kula nda tira Kuraana bareyaŋo, ko Laarab ciine ga ka ye Zarma ciina ga, da ciina bumbo, i ma kay ka caw ga waani, kaŋ ga naŋ da i na tirey kar, tirey ma si koy ga goro dusay m'i ŋwa, borey m'i caw ga faham day. Wo-din ra iri ga ba ni sanniize bananta. Alaa kulli haal, wo kaŋ iri jin ga ci day no danga alfagey wo kaŋ go i boŋ, i ma kookari i na ngey wano te kaŋ ti i m'a fassar, i m'a sambu, i m'a hantum. Ya-din ga, karyaŋo sohõ, borey kaŋ yaŋ gonda hina, manti doole no kala boro fo. A ga hin ba borey kaŋ yaŋ sinda bumbo da i daŋ care ra, i ga hin ka tira kar. I ma du day Kur'aana fassara kaamil kaŋ ne wo-ne no i na kar da Zarma sanni. Wo-din hari no kaŋ ga boori hala manti moso. Hala ay ga bay mo, tira wo mate kaŋ iri na te nd'a, zama boro cindo ga ne, cawyaŋo, mate kaŋ iri na te nd'a, hayo hinza no iri te. Iri laasaabu ya-cine. Sohõ, Laarabu sanno no ne, wala? Wo-ne kaŋ ni di nango. Qul a'uzu bi rabbin nas, nga ni hantum, da français no hantum. Qul a'uzu bi rabbi. Zarma sanno no go no. Nga no go no. Yani, kaŋ ya-din ga boro kaŋ ga waani alphabet français kayna, a ga hin ga caw, a ga hin ga caw, a ga hin ga caw. Wo-din se no te, ayo. Ay ɲa koso suubanantey kaŋ yaŋ go ga iri gomdo maakadiyaŋ suubananta wo boŋ, sijir suubananta wo ra kaŋ ti zagu banda ka jine fonnay. Neewo no iri ka ga to iri wane lookaco a mayo ga. Hay kulu mana cindi iri se kala iri ma Irkoy subhanahu wa taala saabu kaŋ a baayo da wane hino da gaabo ra no sijira wo a du ga timme. Ya-din mo no iri ga saabu iri wane alfaga se kaŋ ti Doktor Ali Yakub. Ay ga miila kaŋ alfaga a wane hayra, a wane dottija, bora kulu no ga a bay waani-waani bine, Lome borey nda Gaana borey. Manti kala alfaga beeri no kaŋ a na nga tangami kulu te, a na nga hina kulu te. Hunkuna a koy ga tuubu koyo se, iri ga Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray, Irkoy ma yaafa a se, Irkoy subhanahu wa taala ma a suuji, Irkoy ma a wane saara yulwandi a se. Ya-din mo no iri g'araŋ hongandi koyne kaŋ Doktor Ali Yakub, hunkuna université Saayi, i boro hinka hinne no gonda darja kaŋ se i ga ne porofesora. I boro hinka hinne nga no ga ti Nizeer bora, boro fa manti kala Kamerun boro no, wo-ne manti kala jine koyyaŋ beeri no iri se. Iri ma Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray, Irkoy ma albarka daŋ a se a bayra ra ga tonton nda wane almiyaalo ra. Irkoy ma a wane aloomaro kuukandi kaŋ ga naŋ iri ma du ga nafa ga bisa nafa kaŋ iri te a ga, a ma du ga al'umma nafa kaŋ a go ga te al'umma se a ma du ga koy nda jina. Irkoy subhanahu wa taala day a ma ta. Ne no iri ga kay kala Irkoy ma iri cabe han sanga hunkuna cine. Iri ma ye ga ka ga du fantiize fo kaŋ iri daaru, iri ma bari bata te a boŋ. Amma iri ga iri ɲaakafosinay hongandi, za alman koyey, za alfagey, za borey kaŋ yaŋ sinda hina beeri, kaŋ iri ma bay kaŋ a ga haawandi. I ma ne boro fo no ga hun Nizeeriya, a ma ka ka nga nooro daŋ, kaŋ a si waani ba iri ciina. A ma ne alfagey ma tun kay ga Kuraana fassara ciina ra, ga kande nga gaakasina. A na nga gaakasina kaŋ a ga hin ga te te, tira a na kar, tira ban, tira go no. Sohõ i ga ba boro kaŋ yaŋ ga nooru daŋ i ma tira kar. Wo banda, fassarey kaŋ i go ga te, kaŋ alfaga yaŋ go ga te, ngey may nooru no i g'i te nd'a. Wo se no iri suubanantey, iri ma bay kaŋ goy ka iri ga waani-waani bine borey kaŋ yaŋ gonda hina. Ba borey kaŋ sinda hina mo, da borey na kambe daŋ care kambe ra, goyo a ga te, a ga boori da Irkoy subhanahu wa taala ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.